He tâm nau Kôranh Brah, he có một tỉnh táo, geh nau Brah Ndu ngơi, geh nau Brah Ndu nkah, geh ăn he dơi gĭt vât, geh ý thức tâm nau rêh, tâm nau he gŭ, tâm nau he, yor ri he có một trái tim rung động khi tâm bắt gặp, nâm bu search qua Facebook chưa đủ đâu. Bu nâm bu Samsôn yơh mâu, Samsôn ma kon Nasiri, jêng prăp ma Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Mâm bơh kơ păng mâu geh, quá say mê, quá u mê, quá hôn mê. Nau kơi i nâm bu Philistin. Nau saơ nê lơi gŭ ôh, nê ơ kon, nê jêng bunuyh mâu chroh. Bi păng nau păng ôh, tơ nê, nê jêng ueh măt gâp uănh, yor ri lah, gâp uănh tâm nau Brah Ndu ngơi jêh tâm nê. Ueh măt uănh, mâu ueh măt Kôranh Brah uănh. Săch, tơ he săch, ƀiălah Kôranh Brah mâu săch, tất cả hậu quả, ueh măt. Nâm bu kon nê sŏk păng mâu geh nau tâm thang. Tâm nau nê, đó là sao? Ô nhục trong Thiên Chúa. Ri nau Kôranh Brah ngơi păng kloh ruah, Kôrintô rơh 2, kô 6, trong 14. Lơi ndô mbăk ôh ma phung mâu chroh. Ri nau tâm gŭ ur sai nê, phải geh, phải có trưởng thành, phải geh nau chroh, bu klô, bu ur, phải geh tâm ban. Mâm bơh geh Chúa ban phước, gay ma khân păng geh suốt đời tâm nau rêh, khân păng nê geh nau tâm trân trọng nau gŭ ur sai. Yor ri saơ tâm ban đŏng, yor nau u mê, hôn mê, nâm bu he saơ chết trong lòng một ít nê, nâm bu không còn tỉnh táo nữa. Lĕ uănh nau Brah Ndu ngơi jêh tâm Mathiơ kô 24, nau tâm ban lĕ, trong 37, 39. Moh nau tât nâm bu rnôk Nôê, mra tât đŏng nâm Kon Bunuyh păng mra plơ̆ văch nê tay, kon bunuyh tâm năp gŭ ur gŭ sai, tât nâm bu dak lêng bŭk nâm bu bôk nâm du khân păng, tâm ban lĕ Kon Bunuyh tât tâm ban lĕ. Mâm bơh, sống hay mâu kơmau, nâm bu rnôk Nôê. Nâm bu ê lor Kôranh Brah tâm ban. Kon Bunuyh, Con Người đó chính là Chúa Giêsu. Ƀa ƀă mĭn bơh mông jŭn ôh tâm oh kon. Ƀa săn ƀa bơh tâm ni Brah nê, khlay ni khlay đah. Khlay prăp kơ jrê, kơ jrê. Kơ jrê, mlâm. Mâu khlay, ƀa ƀă trŭm đao, ăn cơm trước kẻng. He saơ jêh bản tánh là mỹ đức của Chúa Trời. Ƀa geh thánh khiết, ƀa geh công bình. Jêh nau kloh, nau nê, ta năp măt Kôranh Brah. Tâm bu kơl he, tâm ban nê, geh ý thức không phải là u mê và hôn mê. Không là chết trong lòng một ít, chỉ he phải có một cái tỉnh táo, phải có tỉnh táo, Brah ngơi jêh tâm Êphêsô kô 5. Hãy bước đi trong sự yêu thương. Tại sao? Chuat hăn tâm nau rŏng, nâm bu Brah Krist rŏng jêh ma khân may. Yor lah păng jao jêh săk păng ma he. Yor ma Brah Ndu gay ma nhhơr, nâm bu ndơ nhhơr ma ƀư brah. Nê jêng du ntil ndơ kah. Hương có mùi thơm. Kơ bân he nau gŭ ur sai có mùi thơm. Phải có tiếng thơm. Phải đŏng nau gŭ ur sai mâu thơm dơ, mâu đưm dơ, i mâu chanh dơ, ŭch nau đăch dơ, ma Brah Ndu tâm rŏng. Đó là mùi thơm. Mâu say mê, ăn năp năp tâm nê, phi tâm pŭn nau, lŏng kon sual ntrao nê, mâu geh păng nê, bĭt bưp, ăn klô măt rôp yô. Bưp đŏng, tra đŏng, nhưng mà không có vui. Đó là một cái tiếng thơm mà trong con đã ước còn đọc. Nau gŭ ur sai, giống như mùi thơm của Đấng Christ, nâm bu geh tỏa ra. Yor ri nau nê he ƀă. Bu yor nau ma Brah Ndu ngơi, có chứng kiến. Ngih Brah, nau nơm tê, ngih Brah, có chứng kiến nau Brah Ndu tâm Kôranh Brah. Gay ma ur sai nê có một hạnh phúc lâu dài, nau nê he saơ. Yor tâm bu kơl nê he ƀă nê, tĭng nau Brah Ndu ngơi jêh Kôrintô rơh 1, kô 13, trong 1, trong 3. Lĕ răk tâm mŭt a tâm ban lĕ. Nđâp lah gâp geh nau ngơi kon bunuyh tông păr, mâu lah blau âk ntil ndơ, blau ân tứ tiên tri, các phép lạ, mâu dơi nuih, mâu lah nau blau ngơi bunuyh, mâu lah nau mbơh lor, mâu lah dơi ƀư săm, nâm bu trơn yôk, mâu lah kơl nau o ach, lah gŭch săk păng nơm. Bơ nau nê, khlay nê. Tơlah mâu geh nau rŏng jêng dơm dam, yor ri giá trị cái tình yêu mâu geh tă bơh kon bunuyh, phát xuất từ Kôranh Brah. Yôhan rơh pe, kô 4 trong 8. Yor lah Brah Ndu he jêng nau rŏng. Tâm Brah Ndu ăn kơl nơm bar ê mon, biết trân trọng, ơ Kôranh Brah. Ay jêng nơm rŏng, may ăn ma kon, ay jêng người, nâm bu kê tâm kon, ay jêng nơm kơl kon. Tâm lôch nơm. Yor ri bu trŭn đao tâm ban lĕ. He nê geh ur sai. Bu nơm rŏng geh món quà Chúa ban cho. Ri tĭng tâm nhà thơ Xuân Diệu bảo là: "Vì mấy khi yêu mà chắc được yêu." Tơlah he rŏng ma bu, chưa chắc bu rŏng he đŏng. Nâm tình yêu một cái đơn phương, còn yêu phải hai chiều. Bu rŏng he, he bu mâu geh nau chăm ôn, nau rŏng phải geh hai người phải đến với nhau. Đó là một tình yêu đích thực, he saơ kon. He saơ ta nê tâm kon he ta păng nê. Nau rŏng păng geh nau nanê̆ ngăn. Nau rŏng nê ăn geh trân trọng. Lơi ăn geh nau tih lăp tâm nau rŏng nau gŭ ur sai. Păng saơ tâm ban lĕ tâm he saơ nau tâm nkol. Bria. Mâu. Ađam, Êva. Păng bu jêng khân păng kơ jêng nâm bu ur sai. Tơlah geh, ê hŏ geh nau tih ôh. Nâm bu khân păng nsoh, he saơ bar hê khân păng jêng ur sai, nâm bu klô nkhah du đah mê̆ mbơ̆ păng, tâm krêp đah ur păng, khân păng jêng du nglay săk, jêng du nglay săk. He saơ bar lĕ, lăng đah nông tâm nau nai jêng tâm rơ̆ng păng nê, khân păng trần truồng, nâm bu gŭ rhôk mâu geh bêng prêng ôh. Tại sao? Tội lỗi chưa nhập vào. Nau bêng prêng mâu geh ôh. Tơlah mâu bất tuân mạng lệnh của Chúa, ta bu kai mâu saơ. Kôrô bêng prêng, măt ling saơ, jêh sŏk, nau bu đah sĭn kŭm ăn nau bêng prêng, đah hao ri. Yor ri he saơ tâm ban lĕ, tơlah nau, mĭn ta tơlah he geh trân trọng nau tình yêu, nau Brah bu ăn he, nau tih ăn he, trở thành tình yêu đó không còn tốt như ban đầu. Păng trở thành một cái như một cái quả bóng. Trái bóng là păng geh, păng geh là văng tu băng. Nếu mà he saơ păng geh, tĭng dĭt tơl ong nê, he saơ păng nê, mâu ƀư, păng hăn mâu geh ueh, păng hăn mâu geh sŏng ôh. Bu jêng tay bu ăn ôh, sŏk ndơ ê la ndơ, tĭng dĭt tơl ong nê. Nâm bu tình yêu nê păng geh, mâu hôm geh tròn trịa ueh lúc ban đầu, nếu mà he geh, nâm bu tơlah he ăn nau tih lăp tâm nau. Tâm nŭn kâo gâp ăn nâm he, jêng kâo nŭn, kâo he, nâm bu mon đơm, bu mon chanh, he gĭt, nâm lĕ, nâm bu ý nghĩa, nâm bu tình yêu chân thật, he saơ. Món quà Đức Chúa ban cho là gĭt trân trọng nau bu ta ăn. Ƀiă nŭn, he gĭt nŭn, nâm bu tình yêu chân thật. Đó là he saơ cái bản chất, mâu lah đặc tánh, nau geh tâm nau gŭ ur sai, mâu lah tâm nau rŏng ngăn. Mâu lah cái phẩm chất, mâu lah cái đó. Bản chất, mâu lah đặc tánh, mâu lah phẩm chất. Tình geh nau rŏng ngăn. Ta saơ păng lĕ tâm nau ca dao Việt Nam là: Yêu nhau chẳng quản chiếu giường, dẫu rằng tấm lá che sương cũng tình. Tâm rŏng mâu khay uănh ôh, ma sưng ma pang, ma ntŭk prĭk ntŭk dơm, ma ngih ma jay. Nđâp lah jay sŭt sat lĕ ăt rŏng. Nau nê jêng nau rŏng tâm bar hê khân păng, đó là một tình yêu thật lòng. Nau rŏng nê không có đặt điều kiện, mâu điều kiện. Nau nê phải geh prăk, geh rêl, geh drăp ndơ ndơ, geh sức khỏe, geh mir geh ba. Tâm nê geh rŏng, mâu lah bar đah gia đình môn đăng hộ đối, tơlah blao geh, geh jêng, ƀă bar mâu dŏ gŭ. Nhưng mà nau rŏng ngăn, phải không có đặt điều kiện. Nau rŏng nê phải geh nau rŏng ngăn. Thì cũng phải nói thật, ngơi ngăn mà phối ngẫu, nhất là mâu nê tâm ban nê. Đŏk hăn mâu lah nê, mâu, tâm ban jay mê gâp, tâm bu geh hăn tâl cà phê, jŏ, ôi, ăn mâu tât sa ta jay. Không có nói thật rồi đấy. Tơlah hăn. Tơdah kan păng răng nê, păng răng lu ăt nê. Tơdah păng răng păng jêt, păng răng păng kan, păng răng păng jêt păng. Păng răng păng nê păng răng, ê mâu. Ăn ôi păng răng, păng răng tu ma. Chưa có nói thật, vấn đề đấy nó cũng khiến mất lòng tin. Ê kan sai păng răng ê. Cứ păng răng păng bưn ê, păng răng mâu geh. Yor ri phải có thành thật, ur tâm ban nê. Cũng phải thành thật, nói thật. Không có giấu giếm một cái gì, không có sống một cái giả dối. Tại sao ta ur yôk ê mâu? Nô ueh. Sai geh jêng. Lah tât nâm bu, năp sa năp lon, geh ueh năp ôh. Mâu jêng hŏm bi chăm năp năp du lŭn đăng nê. Rap sua năp du gâp năp nê. Nê năp tâm he, sai tâm mâu jêng kơt sai bu ê, nê tĭp sai tâm nê. Mâu jêng mâu đăng sĭn ê, hêt nhêk hêt nhak nê. Kêng bu kêng rua nê, ƀă mâu lah, tĭp lah, lah tê. Ƀă lah, hên găm mâu, ƀă jŭ mâu mâu. Tình yêu chân thật đó, tình yêu từ lúc ban đầu tât lôch là vẫn rŏng, đó mới là tình yêu chân thật. Rŏng lŏk i druh, rŏng lŏk i ndăm, rŏng lŏk i prăk, rŏng lŏk i tŏ, păng geh. Kơ ƀĕn ƀăt bri ƀă là chân thật chân giả, tăng nông lâm mô. Và thì tình yêu khân păng nê. Ê nô, ay đŏng rŏng gâp. Ê nô, may rŏng gâp, gâp rŏng ay đŏng. May rŏng gâp, gâp rŏng may, tình yêu gâp rŏng nô là chân thật. Nhưng mà gâp ƀu jêng rŏng chân giả. Ê nô, nô, tu khai, pa khai, Việt Nam, mâu hôm sao mâu, ê mâu tay. Bơ nê nô, mâu nê nô, mâu, kơ nê rŏng mâu, mâu rŏng gâp nê mâu. Mâu alah rŏng chân thật yơh. Gâp geh chân giả, mâu rŏng gâp mâu rŏng sưn gâp mâu chân giả, mâu chân gâp mâu. Lah mâu geh rŏng chân giả nây nơh bu nuih n'hâm, nây mâu geh ngăn, rŏng tâm trôm nuih n'hâm. Mâu nây nơh rŏng chân thật, geh jâng tâm ban, gâp chân giả, jâng bu ndok. Gâp lah ăn chi gĭt may chân giả nây, gâp mâu rŏng geh chân thật tâm trôm tâm nuih n'hâm. Ri saơ geh đặc tính tâm nau, tĭng nau prăk rnglay jêh, ŭnh jêh kŏn tô, rnglay kŏn jêh pe, trong puăn trong pơh. Nau rŏng blau ŭnh nuih, nau rŏng vay ƀư nau ueh, nau rŏng mâu geh tâm nau nach, nau êng păng nơm, mâu sưr lau, mâu lah gu ngao, mâu tâm di, mâu joi kao play ma păng nơm ôh, mâu gơnh nuih ôh, mâu mât siăm nau mĭn ôh, mâu maak ôh ma nau kue, ƀiălah maak tâm nê ngăn, nau rŏng vay yô̆ an lĕ di ndơ, chroh lĕ, dê lĕ, kâp gân lĕ, dê lĕ, sôih gơnh lĕ, dê lĕ. Đây cái đặc tính, mâu lah cái bản chất nau rŏng ngăn. Nau sôih, mâu geh nau nsing săk nơm, mâu geh nau hao êng nơm, mâu geh tâm keh tâm nai, lau đăm he âk đŏng tâm nau ta, lau mâu geh nau tâm prăk njăp, dung thứ, tin mọi sự, nín chịu mọi sự âk ngăn thôi. Nhưng mà sau khi mà lĕ nau rŏng ngăn, cha hay nói cái đặc tính thì cái nau rŏng ngăn đó là phải có nhịn nhục, nau ŭnh nuih tâm nau he bản chất. Mâm nau sôih, cái lĕ he bu klô, đah bu che êng, bu ur, bu che êng, ê mâu. Klô nau mĭn êng nŏng nau ŭch sa nơh mâu, bu ur êng nŏng nau ŭch sa, ta gĭt đŏng ŭch ƀư êng tâm nau ŭch sa. Và mâu geh tâm ban, mâu geh klô nơm tê, bu thiêng, đah bu thiêng tâm ban nau sa mâu êng nau sở thích mâu. Geh êng. Kơ ƀĭn tâm he êng nŏng. Nau mĭn êng nŏng. Nau thích kơ êng nŏng. Lah jêh ri khác phái tâm klô tâm bu rŏng jêh mâu, jêh gŭ nsum jêh thôi. Làm sao mà để mà giống nhau được, jêh mâu. Ri sai ta lah mâu có, không có nhịn nhục, mâu geh nau tâm nsrôih, mâu geh nau he tâm kơl, mình khó mà sống với nhau. Trong đó là ban nây, là ban mâu, ban nây có nhịn nhục. Thuê lah ăt đŏng. Ur lah ăt đŏng. Răng preng bu, răng preng he mâu dơi nây. Ban lah sah, tâm ban ngăn, jăp tâm sah. Mâu dơi geh nau he, lah kéo không cŭng đe lơi. Nhưng mà mâu geh chah ri. Ngăn nây tâm, lah jăp tâm sah nây, mâu lah tâm đŏng nây. Mâu đe lơi, mâu nghe kok. Nhưng mà ngăn mâu geh chah. Geh lah he ngơi nau bu hiên a, păng mâu geh đêng nau. Geh đŏng he saơ nau nsrôih jêh mâu. Geh tâm năng kơ tu i sai đah i ur. I sai păng nây, păng ƀă đŏng chuyên mặt nạ. Hăn nây nâng kâo đŏng klŭt, hăn ƀă jŏ, chuyên păng mặt nạ. I ur păng lah, sŏk mặt nạ. Ăn jêh păng nây, tưm thăng, bơ nô lah hôm nay chuyên, đah gĭt đŏng păng. Lah ai, đó là cái nhịn nhục. Vì păng nhịn nhục mâm lah. Mâm păng may lah klô đe. Ntơm tại vì mặt nạ, ntơm tại vì mặt nạ, ntơm mâm muh măt mâu mĭn ƀă mâu nê. Ntơm geh nau sih nau tay. Hăn u pil tâm ban lĕ, geh pil bur, geh hăn pil, nê pil môt ngot. Pil lah mâu geh tâm nê ngăn tuh. Sŏk tê nau nê, gŭm nê. Mâm pa bur nê, mâm tao pa bur nê. Pa nê mâu geh ta bur bur, pa nê lu sih nê, mâu geh nhịn nhục. Mâu geh lah, tơ mâu geh chuê bơh ngot bur, tơ mâu geh chuê ŭnh bur. Đó là cái nhịn nhục. Tâm nau ri he, đó là một sự ôn nuôi. Tâm nau ri, nê mâu geh nau ueh, he saơ. Ri he saơ ta ban lĕ, he nau ueh. Nha nông là một cái đi, anh nè, chẳng khoe mình. Khoe mình là khoe mình như thế nào? Tức là có cái thành công, ta gâp ƀư, êng gâp dơi cái bài. Cái này biết là nắm được Việt Nam, ai cũng biết thế, cũng được chưa? Tức là mâu ôn păng, trong nó đưa păng, mâu ôn păng, đưa mắt thì đi kể păng. Của chồng là con vợ. Tức là hai cái siêu tâm he nau. Thì he tâm lê păng tu ăn đŏng. Chứ hai tâm nau nê, cứ tâm he, he saơ ta păng nây chẳng khoe mình. Tâm Êphêsô kô̆ 5, ăn he rŏng ma ur he nơm, nâm bu rŏng ma he nơm, he ta păng nĕ. Nâm bu ur tông ma sai, ur nâm bu, nâm sai jêng bôk ma ur. Nâm bu ngih Brah, nâm bu Yêsu Krist jêng bôk ma ngih Brah. Nây jêng nâm ban ăn he, jêng nâm bu ăn geh tâm ban ur đah nâm bu klô. He mâu geh nâm bu nthi, mâu nau nkrơ̆ dơm, nâm bu nau ƀư ôh, he saơ tâm Pêtrôs rơh nguay, tâm ban lĕ kô̆ 3 trong 4, trong geh nau Brah nchih tay uănh. Bu tâm ban lĕ geh nau nkrơ̆ hăn, păch sŏk, mâu lah nkrơ̆ nau nê tâm ri tâm ôh. Lah nau nkrơ̆ tâm trôm nuih n'hâm, mâu nau tŭ tâm ban jăt săk. He saơ dịu dàng nâm bu im lặng. Đó jêh saơ geh tâm ta ur ta geh nau ntrăp. Mâu krŏng tâm ur sai nơm, dôl nây ngay cả gia đình, pô va. Pô va, mê̆ bơ̆, pô va, he nâm lah, pô va ur, pô va, mê̆ bơ̆ ur, mê̆ bơ̆. Tât tâm ban lĕ, bu tât sáng sớm, ba bu tât bu mai, puăn prăm tât, rêh rêh. Ban lĕ bu mê̆ va tât. He saơ ta thuê Rut, ban lĕ rŏng ma pô păng nau đưm. Mâu geh dơi nkhah gâp ôh đah ay ơ mê̆, knŏng nau khĭt dơm dơi nkhah đah ay. Đŏng mâu, he saơ Kinh Thánh tâm nchih kloh rŏng ma. Tâm khlay ta ban lĕ, uănh tâm u che ta ban, u che, mê̆ bơ̆ ta ban, bu ta ban lĕ, hăn ta ban lĕ. Có cái tinh thần dịu dàng, im lặng, nau răk klăk, tâm nau nĕ he saơ geh ta ban lĕ. Jêh đŏng không nên mình kiêu ngạo. Mâu geh tâm nau he sưr. Mâm nau sưr? Cho rằng là mình biết hơn, blau lơn, gĭt lơn, 10 tuổi. Ma săn sŏk kŭp ur nây, gĭt nây mâu gĭt sŏk ai nây. Lŭk mâl i nây ma păng nây. Gĭt sŏk mrê nây, chun di păng nơm, chun gĭt yơh. Jêh đŏng. Thì kiêu ngạo tức là khinh thường người khác, coi người khác, coi người phối ngẫu với chúng ta không ra gì. Yơn lah he saơ nâm bu dơm dam. I tâm bu kơl, nâm he ta lah nti ta nau Brah ngơi a he saơ. I đặc tính a ta lah geh mông. Ăp ngăn nau nti păng geh khlay ngăn. Nau geh he, nau geh băn, mâu geh nau tâm nai, geh dung thứ, nâm bu he saơ mâu geh nau tâm tăp dăng, ur ngơi. Tâm sai yô̆, sai ngơi tih ur nau yô̆, tâm nau nĕ he saơ. Tâm Brah geh kơl ăn nâm bu rêh mang, ta ban lĕ geh rnơm tâm Brah, tâm nau Yêrêmi kô̆ 17 trong 7 trong 8. Mâm saơ ta ban lĕ, nâm bu tơm si êp nau geh dak lah, nâm bu saơ nau tâm dak lah, yan vai tât nĕ, păng mâu geh kro yơh, păng geh êp nau geh, păng geh play ma bơh. Bơ nây geh rnơm tâm Brah. He lĕ cậy sức mình, nâm bu nau lah: Gâp dơi ƀư kơt a, gâp blau kơt a, he sức lực. I geh nâm thanh niên thuê, nâm thuê lah: Gâp blau. Aƀaơ gâp gĭt nau ma túy. Ăn gâp lŏ ŭch ma túy nâm, gâp gĭt nâm mâm nau khlay ma túy. Jêh bu ƀa lah, nây ƀư ma túy nây, lăm păng mê̆, păng gĭt, păng ma túy nây. Păng lah mâu, gâp lah ƀư. Mâu geh ma yơh. Người ta chỉ bằng nghề lo một cái lấy thôi. Là nó buộc tăng trở thành một kinh nghiệm. Thì là sự việc tính kiêu ngạo, bại hoại ăn theo sau. Đâm ra một điều cần he công tâm là ur sai, có sự khiêm nhường. Thì thế, tự ban đừng khoe mình kiêu ngạo, ăn có sự nhịn nhục tâm ôn núi. Nau sa nĕ, tâm nĕ nâm he geh nau he, geh nau ueh tâm nau gŭ ur sai, saơ tâm ban lĕ. Geh saơ tâm bri nau saơ vợ ngoan làm quan cho chồng tâm bri. Geh tâm nau nĕ, tâm ur ban lĕ. Nau bu mâu sôr, mâu sôr sôr mai, tâm tih ton. Nây lĕ, i sai nĕ geh kuan, ya kuan ri pin nĕ. Lah ya kuan ri mâu geh lah hŏ tâm ber nĕ, i geh lah mât nĕ. I geh nĕ lah kuan tăp lư kuan tâm khal tăp nĕ. Jêh ur păng ta jay, i sai păng geh ta jay ôh. Nây lah jêh păng lah. Aƀaơ mâm dơi đai ăn ma iăr nê nê. Ma phung kruanh tăp geh trŭnh tăp iăr nê. Păng mĭn ngăn lah, nâm bang iăr rơ tay nê. Sai gâp rŏng iăr rơ lĕ, păng lĕ nâm bang sŭr rơ tay, geh ma đai sa ri, nơh mă geh kon ma pô. Aƀaơ mĭn lah mâu, nâm mâu geh ăn sa nê tay mâu ueh đŏng, ya lah păng geh nâm mâu saơ, nâm vơt, nâm kƀĭn. Păng gĭt tŏ tơm, iăr sai tơm. Gĭt sa, sai nâm bu, iăr sai păng nê, ăn bu sa. Jêh bu jêh sa nê, bu i kuan păng ăn du sĭt păng. Lôch sĭt nê lĕ. I sai păng tât i jay. Ŭnh jay, pre, rơpa ŭnh dơi nê, sô sau ri he, păng lah. Mâu dơi ay ƀư ay. Ay bang iăr gĭt nơh, iăr gĭt rŏng hô ngăn nê, gĭt nơh. Gĭt tâo may, nô may, ya mâu dơi lah. Kruanh nô păng hăn ya, jêh gĭt đai păng ăn sa. Ri lah may lah, lah bang gĭt. Gĭt jêh dơi gâp rŏng sŏk mơ̆ng bang. Bang ăn chot gâp ngăn, rŏ gâp tât, gâp i kuan, bang ăn sa, dôl rŭt rŏng. Păng lah ri păng lah. Mâm dơi sai đĭng dông ăn nê, di lah he. Păng dông ri păng may ăn păng sa. Nê dơi bơ̆ iăr nô may păng krŭng roi sai păng nê. Păng lah na, păng lah. Tât jêh kruanh, mâm dơi ay tâo nê. Ay dông gâp iăr, gâp dông sŭr nê. Păng lah dông sŭr nê, mâu geh dơi tâo, mâu geh may sŭr nê, mâu geh kon pô. Lah i rau ngăn đŏng sai kơ ơi. Ăn ƀăn jêh kruanh. Rồi ăn i tông. Nê tơlah ăn ƀăn. Yor khât i năm bu, ya nơh pơtĭng dŏng. Mâu geh nhŏk tơ i sai kơ nê. Rim lah vợ ngoan làm quan cho chồng. Mâu geh nau jêh jêh. Ntơ ngơi ma mê̆ ma bơ̆ ngơi, ngơi na sai kơ ƀon a ur. Không nên, đó là không nên. Đó là phải ôn lu. Geh tâm năk sa, năk nor, prăp mông, bui sa, tâm ê nor. Thưa mòn mô thưa. Thưa lê công tác, nó đang là kỹ nhất rồi. Để nó đang mục đích ôn là tâm niệm mệnh tâm bớt. Rồi tôi nó đang ôn không? Ôn không, không phải ôn, cứ phải. Hãy chưa không nghe đủ hai kỹ. Yor ri he phải kêu ôn lu năm, ta sẽ tha thứ. Có một cái bản chất tâm con tô, nước ngoài, một chiếc mà pe, trong quan, trong quan. Tâm mà mong ôn cho nó. Tâm lĕ tút đăng, tâm nau Brah Ndu ngơi jêh he tơlơi bí quyết năm bu tình yêu chân thật. Tâm rŏng mâu blao tút ôh. Đó là nau rŏng mâu blao tút, mâu blao lôch, mâu blao kưl. Ŭch nau nê, tâm bu a tre mon, ăn geh nau rŏng ngăn. Sống không giả dối, đó là thứ nhất. Đặt Chúa trung tâm trong gia đình của mình. Vì sao tâm lĕ đặt Chúa trong trung tâm hăng? Tơ nau păng jêh tâm Êphêsô kô̆ 5 kô̆ sĭn nguay. Yơk ma Brah Krist, ăn yơk ma Brah Krist tâm tông tria. Tơlah ngôch tâm tông tria, tơlah he mâu geh ôh yơk Kôranh Brah. He mâu geh tui tâm tông tria he. Tại sao? Yor lah bản tính tâm he, ŭch bu yơk he lơn. Ur đă yơk ma, đă sai yơk, sai ŭch nâm bu yơk. Nếu he geh tâm Brah Krist ăn jêng kruanh, trung tâm tâm nau rêh, tâm ur sai, tâm bar hê môn, đơn một tranh à. Nau nê păng geh nau ueh. Nau dăn mâu tŭ kăl ăn, tâm bar hê geh ý thức được tâm nau he ƀŭn, nau he mbơh sơm, nau he yơk mbah ma Brah Ndu, klak geh, oh geh kon đŏng, he nau nhhơr đŏng, geh prăk geh rêl, he nhhơr đŏng. Di nau Brah Ndu lah jêh tâm Amôt kô̆ 3 trong 3. Tơlah bar hê păng mâu geh du ai ôh, mâm tê hăn tâm du trong. Yor ri bu geh nau tâm he saơ, ma i sia bu nâm tê nê. Geh băp tem ma nhan nê. Bê geh băp tem tâm nau chroh. Bê geh mâu geh gŭ ur sai ăn aơ, lor gĭt tê nâm bu aơ. Jêh bê kơt giấy kết hôn nê. U di geh nau he mbơh sơm tơ nê. Ma bu yơk tâm nau he, tâm nau he chroh tơ nê, tơlah he mâu geh tâm du ai ôh tâm nau he gŭ. Chia ngăn he yơk mbah. I sai ŭch nhhơr, i ur băk mâu. I ur nhhơr, i sai ŭch nê. Yor tâm bu kăn he geh bah nê. Yor ri tâm Pêtrôs rơh 1, kô̆ 3, trong 15, tâm bar đŏng. Ăn yơk ma Brah Krist, jêh ri păng jêng nơm kloh tâm nuih n'hâm tâm măng. Đó là sao? Tiên quyết tâm nau bí quyết, geh ma tình yêu chân thật trong rnăk vâl, tâm ur sai rêh, geh Kôranh Brah. Ở giữa chăn gul, nau nê he saơ. Tênh nê nếu mà theo nguyên văn geh tâm chữ hôn nhân, tâm tiếng là của Do Thái và Hebrew. Nê he saơ hôn nhân đó là Chúa ở giữa, Kôranh Brah chăn gul. Tơlah păng lấy cái chữ bỏ Chúa ra khỏi, lấy chữ hôn nhân còn lại là lửa. Nê saơ tâm cái nguyên văn tâm hôn nhân là Chúa ở giữa, mà lại sŏk lơi tâm Kôranh Brah, nê jêng chăn gul nê păng trở thành đó là từ nơm từ giữa. Mà lửa hay tiếp chiếc tâm nau rnăk vâl hàm ý là gia đình không có Chúa hiện diện. Tâm rnăk vâl he nâm bu ŭnh tŭ, nâm bu trung ŭnh tơm, hăt he ba ba lah, mâu gĭt kơt yau ma jang gŭ ur sai nê, mâu gĭt kơt yau ma jang gŭ bu ur sai nê, ma jêng ri jêng rang nê, ma păng yơh nê, hŭ hăt hŭ hăt nê mâu. Phải đó là mâu geh Chúa ở giữa, hôn nhân phải có Chúa ở giữa, đó là he saơ bí quyết. Bí quyết đó he saơ tâm lĕ, yêu nhau không giả dối, không thay đổi, tâm hồn tôi mà chúng ta là he saơ păng geh tình yêu trường tồn, păng geh, đó là păng geh păng qua cái hành động. He saơ geh hành động, geh nau bu hŏ, nau jêh ma mâu tŭ mâu. Nhà tâm lý, hoặc là păng plastic, du năm nau rŏng nê, tâm nguay, oh ngơi, oh iăt. Nô ngơi, oh iăt, đó là thứ nhất. Năm thứ hai nữa, anh nói anh nghe, anh nói là anh nghe, em nói em nghe. Ngơi, nói là hết nói rồi là chuyện. Tâm năm tal pe, he saơ ma bu. Ngơi mâu geh tâm iăt ôh, ăn ma hàng xóm, hết nói rồi, saơ tâm păng. Vì thế mà con hay có một cái lưu suất, cái tình yêu trong lòng ta. Còn một biểu thức tình yêu trường tồn. Trường tồn đó là không có thay đổi, tức là bác bơ tâm nau rŏng rênh rang ấy. Geh ma kết nối khân may geh nau rŏng. Mêch kađôi, yêu kađôi, he saơ ta nau mêch, nau tât, nau chia, nau bay, nau băng. Nhưng mà tình yêu đó ăn he không thay đổi. Cứ sống ngay thẳng, tâm nau nê he saơ tâm rêh. Khi đó bạn có sai păng geh không có chân thật, thành thật với nhau. Thì mọi tâm nau, nhất là tâm nau cuộc sống tâm nau rêh. Sai tam chăng đối mà nó, ur mâu gĭt, ur đối chăng mang, sai mâu gĭt. Chỉ có tao tắt một phút ôm non bị sai, bằng non, ur bằng non. Tôi lại sao không bự, nó bự, nó đây, nó bự cái máy. Đi bay sao bự cái tao bự. Có tình yêu đâu phải chân thật, cái giả dối mà nếu mổ. Ur lah ăn cái được may, người đàn ông được may là prap, là cái geh. Geh tâm ba cái hông, tâm ba cái hông, tâm ba cái hông geh. Đó có thể chân thành với nhau, chỉ có giả dối với nhau thôi. He saơ tâm păng cái lục đục gia thì làm sao? Chỉ có tình yêu của Chúa à sao? Lĕ tốt đŏng thì bí quyết đó là tình yêu nó, he saơ bí quyết chân thật đó là lòng chung thủy, nau tâm. Do lý do mình phải nói một tình yêu đối với bạn tôi tâm năp chỉ còn với tình cảm thật đó. Mathiơ 19, trong trang. Mathiơ 19, bài trong quan của bạn đấy. He saơ của bạn đấy, ăn lĕ mới trước, he saơ lời Chúa Giê-su Krist đó, Brah Ndu phat dôih phung tâm lòng tâm gạo. Cái tội ngoại tình, nau tâm lòng tâm gạo, Brah Ndu ăn năp bu nguay nguay. Nhưng mà bu sŏk tay bu này, hoặc là bu sŏk tay này. Anh lẽ he saơ đó là phá hoại cái tình yêu chân thật, không giống như ban đầu. Păng geh số chih, păng geh chih, để ta bù tắt hai con sơn dương ta yôk. Cũng gar geh rồi, brah lĕ, nâm bu, bu saơ nê sơn dương nê, nâm bu còn chia núi, nâm bu he saơ nê bê ta yôk. Brah bê, brah i sa ba tu bah đâu. Bê brah ba sa ba bah đâu, gar năm. Bê brah sa ba gŭ sa, gŭ bê brah sa, ta gŭ chang, men la gŭ ta đê mô. Gŭ năm mô sa, bla na gŭ ta đê mô, là cái tội tham lam, đê mô sa. Bla na ur sai, bla na gŭ năm mô sa bôt, la sa chih, năm mô bla ngrem chih. Bla gŭ mô la plôk tai, păng mô gŭ boi âu. Trong Luka ăn nau bu, Luka pah kan ăn ma oh mon, păng đŏng ta nau ti, nau rŏng ngăn. Thì ăn gĭt nau bu đó, phải biết trân trọng tình yêu. Nau rŏng nê, chỉ tặng thuộc vào đồ ăn. Chứ không, ăn thì gĭt đŏng cái bản chất nau geh, tâm nau rŏng, tâm nau ngăn, nê sửa sôi, mùn hi, mùa sương, lau lê đông, ăn he thì một cách tốt, nau rŏng, nau geh. Đó là đặt Chúa trung tâm tâm nau rêh, tâm nau oh mon. Rêh he mâu geh giả dối, thành thật với nhau. Có gì phải nói, mâu geh hùng chống chiếm, mâu geh lah chịu tù, phải sát tận ru, và cảm ơn đạo ấy. Amen. Lơ lơ, sắp ngày hôm nay mà quan trọng. Xin có lời mong quan trọng, xin vấn đề, he đi, he học tăng, xin có lah nau tăng tương lai.